Tucha punba ba pa ni cho ho so mo jin bo NBCC Baptist Church Council. Nga amina Likha Yapa, nga ab amina Likha Seke. Ngo kugu to tirkum hoga. Nga ani nga ni ni la ni ha. Ho ngo sija pup ani nga bitana. Dogin potaga hada 20 hoga, hajar 1 hoga, hajar ka 17 nango. Au Punbo so gamchir tulu sam agam gona begama. Ngo no At Punbo At se, hie nam da sep sep nam lo Egypt beda ho bolin bo. No no laga ho asa punbo am huma. Doa ho tro donbo takaram, ho sichin yak au so donbo de duham, ho is ura lo donbo luchi lutam kai kasdak. Nogap no atus ap pumaba. No buluk aga ho dumpo pahe maba. Ho bulam humaba. Ngo Punbo Atsu kane bo Punbo. Hie ngam oyum din, ham ab nich ni bo ko hotam om at nango mega hadin. Ham mabde hie ngam agdin, ho nga gam tulu ngam pa din, ham hotam hui nango tumanam agam kakin din. No no Punbo Atsuk emilam besam beam ben maba. Hogap hie mu emilam besam beam ben boam, Atsu ho niam niha doma halberam. Atsu donu ala mugap daru dupu to. Al loh go no bon yitain, ho no bon mulungam yito, hap ma dekan din al ho, Punbo Atsu donu ale, ho alam no bon akam ni maba. No la no ko tupe ho no nyama, ho no konge, ho no nyerange, ho no pane, ho no tun menge, ho no tu toko ura lo donbo nya donyi ngam. Hogap alo ho Atse doa ngam ho sachi ngam ho sa silo ngam ho bulu ura lo donbo ho mulungam pulum, ho kan din al ho donu num. Hogap Atse donu alam daru hinam gobla daru dab manum. No an ab ala ba mudu sirto. Ho no Punbo Atse nam gada so sum dab jinama. No la ala ala ho do yutain. No ni me mam. No ni yo hu yo lam bo hin mam. No da cho cho mam. No dor to pu ngam ha yo hu chi mam. No dor to pu ngam gum la lam no kai mam. No dor to pu ngam ni hu ngam ho ga, dor to pu ngam nyeram ho muga, panam ho muga, sa sabam ho muga, sadamam ho dor to pu ura no dor bo lu de dam no kai mam. Ngo sija gona khutain, Luk potaga hada 19, hajir 1 hoga 10 nango. Jisu mue Jeriko nyoko hanum, ho Jeriko nyoko nyoga ga kurbo sab ak Jakes al emi donum. Mue Jisun hiye hala chuka lunum, hama demu otu amaten ni rulu melu ko mo Jisun kapa manum, hama demu Jisun kaluna otu jago cho pana tau sun ho cha doyanum. Ho Jisu mu tau sun ko ni kum ho mu udui ko mu au karab bana Jakes nan kapanam ho Jakes nan benum. No hok madan anu ja ipoto, solo ngo na nam so dotain la ha benum. Ho Jakes mu hem bana mu palai mu anu ja ipona Jisu nan saga garunum. Ho mu Jakes nam ho mu ate darab lai Jisun benum. Ata tayato, ngo solo hiye ho ke nare nache kuna nik namam ngo solo jipur jitai kun. Ngo hiye ho ke bimbul bim bin lai ni ho ke ngo nak nam ham bo ko ya jimin jitai kun. Ho Jisu muya binrulum. Solo nyadar bo nga so nam so hapla. Ho Jakes mua mudur kunum hoga albo nyi aksu kunum. Ho nga ga so go na so takum la. Ho ngo sija Jisun huntan. Au gada toro donbo dare bo Ab. No, no lepe nga koi alneka. No lepe dare bo emine koi alneka. No lepe nga ham to. Au gada toro ni am hap kalam gada ga so no mele ko nyim to. Muluk lohik dasam solo mulam jitba. Muluk ni murbo ni asaka mula apa jinam hab kalam, muluk ni mur kunamang mulam apa tukum. Mulam poka yerka madam jimam. Hab mabde alman bo akhoga mulam ni nin tukum. No lapunga, ho atora, ho yunama narba chitam ko dobuka. Amen.